Diggoo waama diggoona beetote, oogeesna'oona shichit Kaf Telebjine dabbechina'ot, hanaach Kaf Telebjinoche qannit haaneena'on yechi giddeton, haaneena'on giddi betoshna tooki yagemo taa itti nafqaado taane, ciroch beddaha tooki yagwon. IFeDeRi Mekelaakeye Ministeere Maa'ikalawi Izo Kaf Gudo Deechi Dubbiyo Moodiyo Gomber gocha showe shoke haybona boono kexona yaaphon duppi kechit showa ashena'och 1 miliyoone biroona shallemi maayona qiice degon geddite. Maa'ikalawi Ize Koore Kech wulleeno Kolonel Bezzabbi Yimer degon miixetna'och bo immit gooroch showe shoke haybona Goofi Guudocha meeti ashi kasho aallona ebommono Kaf Guudocha keejje ashi kashe aallona oogichi ayino boonoch waayon arichitone. Maa'ikalawi Ize Kafi Guudo Deechi Dubbiyocha boono kexona yaaphoche haybee naboona gojjit ashena'och 1 miliyoon beddimmi maayona qiice degon bi gedono arichite. Kolonel Bezzabbi Yimer daakkona Izo dabbim gooroch boono kexona yaapho duppi kechitna'on boono kexamtoch woche shuunon gidono tunaba gijjoona degoch qannito boono tunon malletetone. Qiho danito Qaabi Raadiyona Telebjine Koco Boongi Gattochene. Boono giixe daaggon andiriyani daqqeece qixe qoccechna'o boonoch ichet goore daggoch boono andiriyemmoch Kaf Gudo Bixi Dubbe Shuuno Ariyo Enterpirayizo Giixoona Gabiye Ume Koore Kexo shalligichite. Koore Kechui Hille wulleeno Doono Yittaggesu Ashaagir giixe daaggo andiriyani qixe qoccechna'o woraabbo daaggit goro ciyaan beeta Guddi Shaasho 2016 Maare Natoch beddaha andiriyoona boono wutton keyo qaawihe itone. Boono wutton keyi qayona boonoch ichemmi naxoche boono qellon quyo qaawihe getono bo wochon beshitone. Dubbe Taate Daniye qiho bekkibetocha giixech macce kuxo Bixi Dubbe Game Gatte Koore Kexoch danona natti qixon Teele Birewe qocci shafirona goorona qocci daaggono andiriyemmoch shalligichitone. Haano Dubbe Taate Daniye Moshe Koore Kexochene. Sefway Kolleejo Boongi Katemoch daqqoon quyet doye kolleejon qechoch pirojekton qannayona kateme qeejoch bi gidditana andi beddaha wocho dane qayon qayenon giddite. Kaf Gudo Shuuno Qoppo Enterpirayizona Industiri Yaabo irto beetana gogoona bishoch kocet kaattona shuuno qaawihe item. Kolleejo 2012 Maare Natoche kotti bi dojjit doyechina'on diiribe bi yago arche. Tunabani meetina'och shuune mallon hallona doye shafiron gamichi qaxiriyoch bi hajje gofon kateme daqqoona gofiyoch shiiche qannon toocona showon taato waane daneemmoch bi giddit echo wocho iche qayona irtoch bi beemon kolleeje hajjechna'oche ikkeno tunet Doono Wondimmageny immiti biritone. Kolleejo illa awuddinne guudoone hanaach bi diirito. Illa bi awuddinne guudo bi diirit goorena wo daggoch ashi kexoon kiraya kano tamarka wona dojjaabe no yagitoana. Illa hanaach diireetina'o tune beta af diireetina'o. Bare ashi kexoche kira dojjaabe no yagito. Illa shaweda nooch wodde kaallon qannaye kexoch proposal no gidditon. Ichemmo ne betana aroch illa beet ukkurena'och gorgorona shaddiye nabona ebichoton illa showon echeton daniyacho. Qannaye kexocho kantibocho proposalon gidditon illa quya no betoro. Kaf Gudo Shuuno Qoppo Enterpirayizona Industiriye Yaabe Hille wulleeno Doono Neggese Gizay irto beemon boono digenon getona irton bishoch gogoona shuuno qaawmo tunono gettitone. Ogicha galletoho lado ya dojjo tooccito bi tuno hakkiemmoch wodde tolle moyina'osh beemu hakkiete, eb tolle moyina'oshin gogoona, tiichibe hakki qiniye ceechon aaxxiyo bekkoni dano hakkiemmoana. Ebiche tiitona, Sefway Kolleejo biraggoch wodde irteena'osh beeto tunoni no hammaa beet dega woche hinnoona no ciinnaa beet hinneena'osh beeteete. Gette toommon and beddahena kiraye kexoochiye boono beeto. Kiraaye wotta bi qochi beet gatiyo ooge maggoo bi tuno no ciinnaa beet hinno beete. Tune baani ebi irtoon biishoch koceet hinnoona no yaabooch womi bi qayi shappo beete, ibeet mooyon daamo hakkeehe. Ebiye gubbi beet kaattoochena koceet kaattoomona boono hammi beet hamon no waan boono giddita no wotta hamaara boona beet kaattoon dabbiqqi hamo qaawihe, ibeet mooyon yesho qaawiyeemmone bi tuneemmo. Wotto tune baani illa katemooch beet showee qeejje hinnoon ciinnimmona ba hanaach hanaach woca giya tach yemmi hinno toonone, liize shafiro beete, liize sheero beete. Ebin dabbit kaattoona toociyooch hamaara boo beeyemmone. Ibeet hinnena'oshi beetete, irtena'oshi beetete, ebi irtoon wotta tookki goge'i hamme gaata bi maggemmo mooyo amoonona beetaache getone. Ebich boono qaati beet hinnoon, koceet hinnoon no waan boono giddita no tookka hami gaatenane gaawo tuneemmo. Ebiye aaf koceet kaattoona danetone irtoona ibeet hinnoonooch aallo bi tune qoodooch getone. Transporte gattoona bekke beet irtena'on biishoona maccee oogittinoona diggittinoon quyooch qoodech kuxo biyoona shuuno qaawimmo tunon transportona logistics ministereno Dokter Alemu Sim gettitone. Showashena'och oogittinoona diggittinoon xiishit gommo immi shimboona ubbe woraafena'ona kateme qeejjena'oche kachet gutumoye dambe gurmashena'och Adaami katemoocha haricho ichete. Hanon xa'oche shakkito no shuunayo Balachew Balayne, Samuel Qoccit giddemmone. Transportona logistics ministereno Dokter Alemu Sim geddit konferense qeche iibbaatoocha ebi gatto gallaame qeejjoona shittet gaaceemmi shappo bekke beeto tunon gettitone. Gatto showashena'on ikke kitaamitooche bare kitaamitooch shakkiyoy besheta showe ikonomina iibaariye uume shuuraaro afaafinemmoch bi qoodon kechi beeto tunon tiijjitone. Ebi tunemmo gaatona transporte gatto showashena'ochi oogittinoona diggittinoon quyo qaawi beeta dabit shuunoona sheeroy maach gawaato, taarifoy damba qochiyo, iiqqoy damba mi'o, gaachechina'on yulliyoona shaahemoshina'o gattooch gaminoona bekke beeto tunon ministereno malletetone. Ebi irtena'o kice'i showashena'o tirafike haybena boona boono kechitooch echemmona showe daqqoona ikonomina iibaariye toommooch irto de'i beeto tunono daakkona transportona logistics ministereno Dokter Alemu Simi ebi irtena'on biishoch kitaamite gurmashena'o heeno oogetoneyichi ando boono qoodon kechemmoch shalligichitone. Gommi diggittinoona medine fende gaace tirafike diggittine doyoona harichiye yaabe shuune gawaatiyechino doono Yohaannis Lemmi boqoodoona indittinoona eba hayboona miixe beetina'o yeeyech macce kuxina'o tunon biriitone. Eba haybon shakki beetina'o wotta beshittinoona gurmashe gengeriyechina'o tunon gettiti doono Yohaannisi gengeriyechina'o harichiye gorooche boono kechimmona beddit ariyoona iiqqon yechi keyo qaawihe itone. Ebicho gurmashe macce kuxina'o damba sheqqet gattoona bekke beet irtena'on kettiyooch konjo immi shuuno boono waane quyemmo tunon shalligichitone. Tophiye showe xiqqe boye komishino Gambelli woraafocha baribare macce kuxooche kachet qoodiyech kuxina'o danetocha ajende kice ihaatiyon kottite. Tophiye haane gaacooche danet qeyo, Habtamu Woldesillase. Tophiye showe xiqqe boye komishin komishinereno Malaku Wolde Maariyame biriitochena komishine daqqoona wodde shuunena'o beshati goorochi gawaate bee yagoono malletetone. Ebino ajende gawaatiye kaattooni keriyemmi macce kerena'o boono boono woraafoche ebi shaahe mooshooni gawaati bee boono yagooni gettichi Tophiye showe xiqqe boye komishino ame qaawiyaane mooshoochona bacciyaani Tophiye macce kexone itone. Ebini getona ebi koceeti komishino bi koceeti gaboon toociyooch kupphe shuunemmone itone. Komishino andi gooroch iinje qulle kice shuune kottoon malletona Gambelli woraafo andi gooroche kotiye amishe batte qemina'o daggochi yagemmi ajende kice shuuraaro kottemmo tunono gettitone komishinereno. Komishino gabaati beeti boye shuuraaro bubbichi qaayiro waayemmona irte biichi kaatte toommochi konjo ichemmi kaatte kottono malletetone komishinereno. Genje gooroch diggittinon xiishoch showe xiqqe daqqoona showechi gumooni biishoch qaawemmi konjo tuni shuuraaro qaawihe boo geto xiishete. Ebi gooroche kotiye gawaatiyemmi ajende kice shuuraaro daneti politike partena'o, gibene gorena'o, sivike diidarena'o, taate kutina'ona baribare gorena'ona diidare kerena'o kerena'ona ebommono heeno kaayo hakkimmi qellashena'o ajende shalligooni boono giddiyemmo tunono malletetone getona biye aane gaajoche no daneti qiho mallete. Oogetina'ona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ot, hanaachich Kafi Televizhiinoche qannit hanina'otoch dabbi bee yagetina'on shaahiyete. Hanina'on giddiya beetochina tookka yago gedditota Antane Fiqad taane, echeno ade qannayina'ona tookki gallaame yago. Diggo.